Некутшӧм вӧрӧгысь оз ков повны, кор эм татшӧм тыл. Тайӧ миян боечьяслӧн кывъяс. Передӧвӧйӧ найӧс колльӧдӧны отпуск бӧрын и воисны рӧдвуж да матыссаяс. Салдатъяскӧд муніс и гуманитарнӧй кыптаса машина, а асьныс зонъяс мӧдӧдчисны Ниваӧн, мый неважӧн налы сетіс Владимир Уйба. Ксения Мишариналы кыв. Октябрь 10-ӧд лун. Ывлаын сӧмын 1 градус шоныд. Тӧлыс кӧдзыд. Сӧмын ставнысӧ, коді чукӧртчис талун Стефановскӧй изэрдын, пытшкӧссяньыс шонтӧ чужан му да салдатъясӧс радейтӧм. Нёль боеч шойччӧм бӧрын бӧр мунӧны передӧвӧйӧ. Тані налӧн гӧтыръяс, челядь и найӧ, коді спецоперация пансьӧмсянь отсалӧ. У меня раздается звонок. Позвонил Алексей. Меным звӧнитіс Алексей, миян боеч. Шуис, кӧсъя тіянкӧд аддзысьлыны. Сыкӧд ми мӧдӧдім медводдза УАЗ, локтіс ме дорӧ дзоридзьясӧн. Тайӧ пӧ став миян ротасянь. Висьталіс, мый ньӧбӧм машинаыс унаысь отсалӧма перйыны тышысь ёртъяссӧ. Коми Республика пыр отсалӧ ас салдатъяслы. Ӧти бӧрся мӧд передӧвӧйӧ мунӧны гуманитарнӧй кыптас тыра машинаяс. Ыджыд пай та могысь пуктӧ республикаса юралысь Владимир Уйба. Сійӧ уна веськӧдлысь пиысь ӧти, коді сьӧлӧмсянь зільӧ отсавны боечьяслы. Унаысь нин ачыс ветліс передӧвӧйӧ кыптас нуны. Неважӧн ас чужан лунӧ козьналіс салдатъяслы Нива, мый вылын найӧ и мунасны фронт вылӧ. Главой Республики Коми и правительством Республики Коми, Коми Республикаса юралысь да правительство котыртлісны штаб. Недыр кадӧн чукӧртісны ставсӧ, мый коліс салдатъяслы: медицина отсӧг, техника, машина. Салдатъяслы бур сиӧны, крепыда кутлӧны матыссаяс, вежа ай бласлӧвитӧ. Асьныс боечьяс крепыда кутчысьӧны, шуӧны, воасны гортӧ, вермасны тышын. Некутшӧм вӧрӧгысь оз повны, кор эм татшӧм тыл. Боевой настрой у нас. Вот. Хотим сказать спасибо огромное Республике Коми всей, главе Республики Коми, Союзу предпринимателей. Вот. Спасибо большое. Да, спасибо большое. Без вашей помощи там очень тяжело продержаться. И когда вы все поддерживаете, дети, родители, руководители предприятий, депутаты, эта помощь очень заметна. И спасибо вам всем большое. Машинаяс шыалӧны, колонна вӧрзьӧ. Кыпыда тӧлалӧны Россия да Комилӧн дӧрапасъяс. Некымын лун мысти нин боечьяс воасны передӧвӧйӧ, ваясны боевӧй товарищъяслы гуманитарнӧй отсӧг. И бара тышӧ. И дерт жӧ, ми эскам, мый найӧ воасны бӧр, кыдзи шуисны, победаӧн. Ксения Мишарина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.